Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora, añára Rohingya bái boin ókkol, murubbi ókkol, bekkún bála asó buli acá gorir. Alhamdulillah, onora duwa borhote añí bála así. Kintu aijja eçe kanattú beci thánda foijje, minus 12 foijjonto giyé. Baáre niyolile añçi to thondhona de, nile ki óibo. Ela boiyar uggwá accé diba ziba boiyar thánda iba. Bout beci thánda, ende thánda tiyar. Eçe dudhuilla thánda. Uggwá thánda foredde iba thánda, ar uggwá boiyar baade eçe boiyar fáñti ziba thánda, ite iba taste beci thánda, aijja iba iccá añárar eçe. Toi onorar muntu añí bout din baade ar uggwá video loi aiccí, ar añára ehón hás gorí hotá hoito saidde kemor babote, añárar bútho ókkol zargói de hínor babote, ar manúic ókkol Bormar bútore yó dóra foriyóre, héçe yó hálot zendilla zeto to hóraf ói zargói de hínor babote. Toi añí kemottu hoito saile de asé, kemor maze ki soler no soler hín. Añára kemor youth ókkol asé de ítarallá hámica hotá totá hoi, tarattú information añára añí de asé daily information fai. Añára bortomane ze búthor hálot hín soler, kiccú bút hóraf óiyore floating goredde asé, bácedde asé buli endilla fúna aiyér. Toi hínor babote añárar ARU r torfóttu, añárar DG r torfóttu, OIC r torfóttu, zeçé zeçé niki hóbor ókkol diya forer, request gora forer, Malaysia re, Indonesia re, Thailand re, héçe añára request ókkol goijjí, añárar manúic ínoré basailibálla. Kintu government hísabe ítara faiyore hínore lottalor maze juab no de. Tara modot goribo buli híyan daste añára acá gorir, Allattu duwa yó gorir. Toi añárattu, añárar hálot mozin, añárattu main añárar hátiyar óite Allah Taalar hañse duwa goron. Toi saite saile ehón enkalla ói zargói, kemor bútore yó beca beci hálot hóraf. Hínor zoriya yó fuain ókkol bordac gori no fariyore zargói de óibo. Ar daste kemor maze aijja fañs bosór fura giyé goi. Manúic insan ódde bekkúnor zindigi asé, tara kiccú future no dekér. Endilla eçe endilla boi tákon ótte aró añára janawore risk loiyore añára foóñsi faile faijjum, hono kiccú goijjum mone goiyore zargói de asé. Beca beci daste baf mare no fúnaiyore, héngoriyore nizor janore nize át loi zargói de asé. Beci afsusor hotá, añárar hálot endilla maze foóñsiyé de. Toi endilla kiyólla ói zargói, kemor maze kiyólla endilla mamala óiye. Híyan báfito saile, analyze goitto saile, 2012 maze de dhoilla gori añárar uore zulum soille, genocide soille, ethnic cleansing soille. 2017 maze de dhoilla gori soille. Yá daste 2021 22 r maze de ar dhoilla gori soledde dahá zar. Iba ó de, ore zendilla gori goijje, eçe yó hámaha fisottu honikiye group táibo. Añárar iba noiya uggwá engineer goriyore, noiya policy loiyore, añárare ocánti raker ek háda, ar ek háda añárar population homai félai félai kucíc gorer, hás gori youth ókkolore. Toi hín añárattu analyze gori bafiyore kengora, kengora goribo hín añárattu beci masus ó ta goribo, hás gori mane beci chizuting gorir, beci cúkuriya gorir, ar beci appreciate gorir, añárar youth ókkol zin kemot asé, tara ze campaign no gorer, hás gori bút loi no zaibolla manúcore education dite hín. Beci mehenot gorer, hono kiccú financial support sára, nize zettur fare hettur. Toi tuáñrare mor torfóttu beci cúkuriya ar beci duwa yó. Tuáñra ze campaign ín goror, mor lói din share goijjó campaign ínor babote. Mui beci kúci óiyum. Ar mone hoó de ki, añárattú nize baza aiyóre endilla campaign zodi kemot gori faittám, aró bála óito, kintu hálot mozin, nizor ham mozin aiyóre gori faron híyan eto asan ham no. Kintu tuáñra goródde híyan óre añára daste full support así. Hás gori kemor youth ókkol, zin niki añí hámica hotá hoir. Tuáñra uore añár full support, 100 percent support. Ar tuáñrattu za kiccú idea lager, ki lager, hín daste feel free añárare hoi fariba, bái fariba. Toi ar decór bútore yó Aikkabottú, bout zagattu Rengunottór híkkattú zagói de asé, baicá baicí dóra foré de asé, ar mori giyói de asé, iín bicí afsús lager. Afsús lagiléyo nizoré nize báfiyoré honnán bála asé híanoré maásús goríyoré onora zodi héndilla dhisícon án loilé ar nizolla nize bái faida óibo. Ar honikka hámahá zargói de héen, táile honikkáre honikká rukí nofaré. Yían nizor fáisala nize loiyóre, nizor kéñca maré nize goríyoré zagói de héndilla ótte eriya. Kintu añára dua goijjúm, kucíc goijjúm, onoráre hoddúr faida aní di faijjúm. Yían añára ARU r hísafe, añára ARU r torfóttu ze Doktor Wakaruddin añára ze foundation bówa goráide giyé, ze legacy di giyé, híbar uore tíyaiyóre añára zeddúr kucíc gorí farir, héddúr kucíc gorír. Incállah, kucíc gorát táikkum, kucíc gorón añárar ham. Ar kamiyabi óon honó kiccú fáisala óon Allah taalar ham. Tói arekkán hotá hoitó saidde, ehón manúic, kiccú manúic de asé ehón Amerika yíaner, yían uore maincé boóut dhoilla sual ókkol niyolér. Tói kiccú manúic foóñiccé, aró kiccú manúic ítara aníbo. Háli endilla noó de, manúic ítara bekkún loi aníbo. Añára yián saidde ki bicí, zetará aníbo anók. Manúic anáiyo foribó. Kiyólla duniyai hóde bicí advance ói giyé goi. Añára manúic sin zodi honikka nuaiyóre, manúic sin bekkúnoré zodi decót zaiyóre, amottó ekkánot táile añára duniyai maidé lallami no goijjúm. Añára duniyai maidé ki solér ín foóñsi no faijjúm. Hétolla manúic kiccú aáiyo foribó, hás gorí zodi añára youth ókkol aní fari, híinoré education di fari, ar decór maidé táibo, youth ókkol aáiyoré ítara fonná foriyóre, decólla zodi, koumolla zodi ham goré, híkkar maidé óile añárar koum aró torki óibo. Honíkar zodi nuaníyoré, añára zodi bekkúnoré théliyoré decót di feçái di ói táile, añárar koum de asté mumkin advance ói faron boóut muckil asé. Bidecót táile hon añárar koum fúrai zaibo de, héen noó, añára Israelor só Second World War baade hodún manúic ítara Western country ókkole loi aicce, ítara aáiyoré fonná foijjé, hodún manúic Israelot tái giyói. Tói ítara hoddúr kamiyab óiye duniyai maidé. Añárattú yó fúañza híba lowa foribó. Zetará naki Amerika aiyó, zetará naki Europe zo, zetará naki Australia zo, zetará New Zealand zo, zetará Canada zor. Onoráttu, onorá fuain suaindóre fonná fora foribó, híin educated ówa foribó, híinottú amottó de asté nizor koumolla ham gorá foribó. Zetará naki sodori gorí farer, ítara de asté sodori gorí kamiyab ó. Trucking company ókkol, oinno oinno company ókkol, híin loi kamiyab ó. Zodi añára Amerika aiyóre, Canada aiyóre, añára zodi government bana social welfare háiballa zodi boi táki, añárar zindigi, añárar kamiyabi mumkin no zaibo. Amerikat aiccé de ítara sob Vietnamese ókkol, ótoba boat people ókkol, ede aniyóre second generation ziba óiye híin. Bekkún Amerikar maidé endilla ekkán office nái de, Vietnamese ókkol nái de. Immigration ottú cúru gorí, DHS ottú cúru gorí, ere custom ottú cúru gorí, ere ar fottí department or maidé, FBI ottú cúru gorí, ere tará nái de honó zaga nái. Te añárattú yó zehetu manúic giyé aiyér, añárattú hé no ówa foribó. Te añárar maincé aijjó bicí issá dahá za de ki social welfare keéngorí faibo, food stamp keéngorí faibo. Híin uore bicí issá asé sinta táke. Añárattú ki gorá foribó bóli, añára fuain suain bana foribó, añárattú fonná fora foribó, añárattú company ókkol establish gorá foribó, businessman bana foribó, tarfor nizor koumoré decót asé de híinoré modot gorá foribó, híinoré pampo gorá foribó. Añárattú héndilla gorí ar za foribó. Toi zodi añára ittar decóttu bekkún decót zaiyóre zodi thal mari boi táki, añára de asté advance no óiyum, mumkin. Etolla bóli añárattú kiccú manúic niyoli yó táiya foribó, kiccú manúic añára de híinottú de asté ede zetará aái farer ítarattú nizor koumoré forai no felaiyóre, keéngorí añára ede advance óiyóre nizor koumoré modot gorí faijjum, híkkat táka foribó. Honó manúic bekkún aái no faribó, edún manúic, tará manúic Amerika tura mura anibó. Anor hoile 1000, 2000, 3000, héttur anibo deri bosór, 2 bosóror bútore. Toi héçe anidde héçe zodi añárattú bekkún bicí sá zodi añárar youth ókkol fore, ítara fonna tonna fori faille, ítarattú hoda, híyan hoda bicí añárar koumolla hoile bicí bodda benefit. Toi ar ek hoda hotár maze iya fúna zadde ki Mondu Busidongor maze kessú dalal ókkol bairiyé bóle. Héçe thiañ loiyóre engoitto sadde ki añára tuáñrar Bangladecór maze UNHCR or maze nam diyé faijjum, añárattú link asé. Héttu héttu dasta Amerika zai fariba, onno zaga zai fariba. Héndilla dalal ókkol bairiyé. Maincóttu thiañ lor, UNHCR or maze hoto nam di faijjum Bangladecót zaiyóre. Onodin biccác no zai, hín onodin ói no fare de hotá. Ze tará 2017 ot aiccé de hítara to bicí risk asé de hítarare to añile anibo de, bicí sá anibo de 2017 agottú age 1992 maze aiccé de tará manúic ókkol bicí tará óit fare. Kintu anedde inda asté UNHCR, State Department, ar Bangladecór government e hoi fare de hontarare anibo, hontara no aibo. Ar honikiye hoi no fare, añára hoi no fari. Honikiye ore share no gore ítara. Híyan onora buijjo. Ar ek hoda bicí topic soler de ére, ar ugure, ar héçe hás gori beci bicí maincé fusar gorer, beci bicí maincé email diye, beci bicí maincé message diye. To añí ekka, yián ekka explanation di onorare. Hoddin age ziba niki uggwá ARNA bainde híbar babote. ARNA hoó de híba ki? ARNA hoó de híba uggwá alliance. Híba 15, 16 zon maincé híba uggwá alliance bainde. Híbare banibálla ekkán decór uggwá agency ye tighten goijje, hoito tuáñra uggwá alliance goró, kiyólla bazubar. Añára to government, Bormar government decór bútore NUG asé, ei asé, ítaralla hotá hotá hoibálla buli. Ítara uggwá tate excuse gore, tuáñra leader hon noóile hotá hoitam. Héndilla hísafe uggwá alliance táile tuáñrattu hotá hotá hoite cúbida óibo, héen hoiyóre, individual hono organization no, añár torfóttu yó, ARU ttu yó no, añí individual hísafe híbar maze alliance híbar maze añí participate goijjí, añár nam ó asé. Hétolla añár nam deikkó de alliance hísafe, híba hono organization hísafe giyé de no, ar individual hísafe giyé de. ARU DG óileyo, ARU DG zasé oinno organization or maze asé. Amerikar maze añí aró duwar maze así, héndilla ibar maze, alliance or maze héndilla añí individual hísafe héçe así de. To héçe táiyore añí zodi hé torfóttu koumolla zodi ekkán faida gorí fari dói táile hétolla buli, faida goríballa buli bekkún loi miliyóre, añí honikar ham goittí, fúañti ham goríballa añí forók no gorí, zodi héçe hono mikká zodi koumolla faida dói táile. Ar manúic zin niki ítara 15, 16 zon manúic ze tará niki baiccé ítara, tarár gáre tará baiccé de ítara, uar experience ola manúic, 15, 16 bosór, 20 bosór, 40 bosór ham goré de manúic ókkol. Experience ola manúic, kintu tará hoddúr kamiyab óiye, kamiyab no, ki goijjé, ki no goré, hín nizer gin nize bekkún hoi fare. To añí de asté tarár montú unexperience, héddur añáttu experience nai, kintu añí de asté uggwá vision ola, I have a vision. I may not have a much experience on the working on the ground, but I am a person with a vision. To hétolla buli, zeçé niki kessú faida óibo fán lage koumolla, héçe zaiyóre añí fúañti ham goríballa añí hámica razi así. To ibar maze yó, ARNA r maze yó añí individual hísafe giyé de. Ono ARU hísafe giyé de nai, ARU héçe nai. ARU hoó de híba uggwá OIC ye resolution pass goijjé de uggwá union. Híbar uggwá, híba uggwá alok jinis. Híbattu, híbar loi kessú goittí, honikiyór loi coordinate goittí, honikiyór loi héndilla ham goittí, añáttu OIC r torfóttu héen gorí aró gorá foré. To iba añáttu hono, añí individual hísafe ARNA r maze añí join óiyi de. ARNA torfóttu zodi añí koumolla kiccú faida gorí di fari de ói táile, I am more than happy to work through. Héndilla oinno organization, ERC asé, ERC de asé second largest organization Rohingya koumor bútore. Ítarar fúañti yó ódodi zodi añí kiccú ham gorí fari de ói táile, tarár fúañti yó goijjúm. Toi héndilla hísafe añí ARN maze join ói de. Híyan de asé añára maincé confuse no óon sá ARN loi yóre. Héçe consequently arekka de ham óiye. Híyano maincé de asé beca beci añáre fusar gorer. Híba ki buli hoilé añár opinion or maze hoito saile, háliga ham goró koumolla, organization hísafe ham goró koumolla, union hísafe ham goró koumolla, alliance hísafe ham goró koumolla, añára bekkún sole representative. Háliga uggúa organization e zaiyóre, uggúa alliance e zaiyóre, uggúa union e zaiyóre claim gorón sole representative, híyan de asé añár buzór maze híyan gollot. Añára ki, Rohingya ókkol ki Toyota company r gari óiye de né ki, añárar sole agent ódde? Toi añára zedún ham gorí, añára bekkún sole representative. Kiyólla? Añára ham gorí de tolla. Toi híyan de asé hodún maincé endilla zodi bul buzile yó, bana, bana añáttu rights asé de añí koumolla ham goijjum de, añí de asé sole representative hén hoilé, híyan cúndor no óibo. Kiyólla oinno maincé yó ham gorer, oinno organization ókkole ham gorer. Hétolla buli añár torfóttu saito gile, sole representative, ze tará zedún maincé né ki Rohingyalla ham gorer, kurbani der, time der, foicá der, rot bol der, tará bekkún de asé sole representative koumolla buli. Kiyólla ítara bekkún koumolla ham gorer de. Toi añárattu héndilla gorí mani loi za foribo. Toi añára zodi honó uggúa organization ok, alliance ok, union ok, zodi claim gorer de ói táile, we are the sole representative, hoilé híyan suitable no óibo, añárattu héndilla, añár opinion or maze héndilla. Oinno maincór opinion or maze oinno dóilla ói fare. Zar zar opinion tattú tattú asé, zar zar freely hotá hoibálla tattú tattú asé. Toi etolla buli mor opinion mozin de asé, zedún maincé, zedún organization e, zedún individual e koumolla ham gorer, tará bekkún sole representative. Kiyólla? Ítara ham gorer de tolla. Kiyólla buli hoilé, ete honikiyóre añárare de asé publicly elected goijjé de manúic nái. Zodi decór bútore asé, Kosoi Mong tarare, Tewin tarare, ítarare MP hísabe elect goijjíl de, ítarar representative accíl de, tarar area maze, tarar zaga maze. Toi oinno gín añára bekkún ek dormiyan or maze. Bekkúnolla añára koumolla ham gorir de. Tuáñra buijjó buli acá gorí. Aiyér roibare Go France.